من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ххирами диндалул уссурваврайнгу, ссурваврайнгу. ХӀакьину ва Паннаялу тӀисса кӀанттайн бучӀан сант хьуну, шиккун бувкӀссияв. Ва дур Вихьуллалгу, Инишиялгу дянивсса кӀантту, хъуннасса хӀатталу дуссар тӀий ва Къурайштал бувччусса хӀатталу дуссар тӀий шин, хъунна шинал хьхьичӀ бавуна. ЦӀана та сантирай тӀун, чӀун хьуну тӀун, бувкӀссияв шиккун. Дугу дур. Гьана хӀатталу дур ва кӀанттай, чарттугу бур, карабар зугу бур. Вайннуй жула шамхалтурал та, Къурайштурал хӀатталлий Гъумуксса кунна, цайми кӀанттурдайсса хӀатталлий кунна, Къурайштурал лишаннугу дур вай шиккусса гьана чарттай. Чансса бихун вай курт барча, тамашасса чичрурдугу дур шикку чарттай. Вайгу ххал дан аьркинни жула, вайгу мар лагма ванил сики забор, вагу дакъар, терам сан дегьезан дакъар. Гъаттара етту шиччане, иса гьарза дур шичча лагма ялтту занай, вайннул ялтту занай, вагу жула чулуха къахвери. Шикку духун са лагмавара саттур, шиху тале кеттур, ши метра къахьунсса кӀанттур. Ванил лагма ва, вана ва хӀатталлил, ванил сант гурур тӀун, жула ларсун дурар тӀун арцугу, ва кӀанттай шикку ва даву дарча, ванил лагма забор дугьарча, хъинну ххуйсса, хъуннасса даву хьунссия жула чулуха. Вай жула чама дин ларсун бувкӀсса, дин ислам ларсун бувкӀсса, ваний аьмал буллай бивкӀсса, жула буттахъал ялув багьайсса куццуй бакӀчишиву дурсса агьлу хъанай бур вай. Мунияту вайннал аьпа буруччин жула буржри, вайннал шебе бизу генна цала къадансса жула сагъмина дуар шандакъаса. Ва жула тарихри. Лавгмур къакӀулманан ялунмур, бучӀанмургу къакӀул, ххуйсса къабучӀайссар. Мунияту лавгмур буруччин аьркинссар. Вагу лавгмурди, вагу жула буттахъал бакӀрачӀан бувкӀсса иширттав, бакӀчишиву дуллай бивкӀсса агьлу бур ва кӀанттай шикку бувччуну. Ча бувкӀми вай? Вай ча бувкӀсса бур? Къурайштал бур вай, тиха Макка-Мадиналия бувкӀсса. Амма шин цумур, цуми шиннардий ва кӀанттай шикку бивкӀссарив, вайннуй вай затрал ялув жула бургавдан дур, Кьурбан бур. Ттухьва цӀуххирча, азалих каттур шурку шинни хьуну ва кӀанттай шикку яхъанай бивкӀсса агьлу бур вай. Ттухьва цӀуххирча. Мунияту чансса тарих кӀулсса инсанталгу, гъира бусса инсанталгу бувкӀун ва кӀанттайн шиккун, ванил лагма заборгу дургьуну, вай чичрурдугу дурккуну, вайннал бакӀрачӀан бувкӀмургу кӀул барча, жула чулуха хъинну хъунмасса, ххуйсса, Аллагь рязи хьунсса, вай рязий личӀансса даву хьунссар жула чулуха. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.